Tabital Pulaagu ko fedde ɗemngal. Te enen fof eɗen nganndi alaa ko wiyetee leñol so wonaa ɗemngal. Kala jiiduɓe ɗemngal njiidi leñol. So ɗemngal ngal wuuri, leñol ngol wuuri, so ɗemngal ngal maayi, leñol ngol maayi. Kala jiɗɗo wuurnude leñol, yo ado wuurnu ɗemngal maggol. Ɗoon ɗo ɗemngal ngal ne haalee, ne wuuri, leñol ngol ne wuuri. Kala jiiduɓe ɗemngal njiidi leñol, weli ɓe metti ɓe, sabu ko ɗemngal ngal waɗi ɓe leñol. Pulaagu wonaa ɓirdugal, pulaagu wonaa ngaynaaka, pulaagu wonaa sawru, pulaagu ngannduɗaa heen ko ngonka, ne nawori jikkuuji, ne nawori needi, ne nawori ɗemngal, ne nawori neɗɗaagu, ne nawori ngannduɗaa heen diine makko, sabu ngannduɗaa heen no nanngiri diine makko ni, ne gasa goɗɗo nanngiraani noon diine mum, goɗɗo ne kadi wonno nanngiri diine mum ne, kanko wonaa noon o yiiri. Wonnoo nawri, ndeke ɗum ɗo fof ko wiyetee rento noon, wona ko wiyetee tuubankoore comportement neɗɗo o. Ɗum ɗoon ngannduɗaa heen ne fof ko heen. Te leñol e ɗemngal ko funeeɓe nguurndam. Ɗemngal waawaa wuurde tawa alaa haalooɓe, kono yimɓe ne mbaawaa wuurde tawa ngalaa ɗemngal ko kaali. Ndeke ɗum ɗo fof koye jikku pulaagu, koye ngonka pulaagu hay jeyaa. So en ndaraniima noon wuurnude leñol meeɗen, enen fof ngonen e gootum, mballondiren, en mbaawaa faltaade, mbiyen eɗen ngona cefel bey ngodba naatata, ndaroɗen ɗa heen ne mbiyen ko pulaagu tan. Capaato ɓaleejo, bisimilla maaɗa, ko leñol ma, sabu ko heen ngumminoɗaa, mbaɗtoɗaa goɗɗum sabu caɗeele aduna. Aan Sooninke ko heen njeyaɗaa, sabu ko leñol kaaw ma en, ko leñol yumma en, ko leñol banndiraaɓe ma. Meere waɗaani eɗen mbiya Sooninke maama, meere waɗaani Sooninke ne wiya Pullo kaaw. Ndeka ɗum ngannduɗaa heen ne ko yimɓe jiiduɓe. Nde ɓe ngondi nde, nde Sooninkooɓe ngoni Sooninkooɓe tigi rigi, ne ndarii e naange hoore muɗumen, nde jontaa e laamu Gana. Eɓe mbiyee Sooninkooɓe, kono noon maa taw won ko waɗi ɓe wiyeede Sarankulle. Seri Xulle o, ko neɗɗo daneejo, ɓeen ngumminoo ko Maruk, kamɓe njeyi Tanja en, kamɓe njeyi leydi Maruk ndi fof. Hay Injiil yiitaama e nder leydi, metreeje 20 nder leydi no ubbi, tawa ko ne winnda Sooninkoore. Leydi Maruk ndi no fotiri, kamɓe njeynoo ɗum. Fergooji maɓɓe no ngardata ni, ko noon Fulɓe ɓe ne ngummori bannge Égypte, kamɓe fof ɓe kawri ɗoon. Ndeka noon ngannden, kamɓe fof ko leñol ngol ngannduɗaa heen ne ko leƴƴi ɗiɗi kawruɗi, njibidina, ndenndi huunde fof, ngannduɗaa heen ne ɓe paggodi huunde fof, ɓe ndesondiri, ɓe njibidini barke ne kay. Ko heewɓe nganndaa, Silaamaka, wonaa Silaamaka Yero Eero Daande, Silaamaka mawɗo, ɓe ngoni tato e nder taariik Maasina. Gadano o yummum ko Bambaranke, ko laamɗo Bambarankooɓe, ko oon heññi Fulɓe e nder Maasina. Kono heewɓe nganndaa ɗum e taariik. Oon baammum ko Pullo, yummum ko Bambaranke. Kono o jinngani Fulɓe ɓe haa no feewi. Kala nde Bambarankooɓe ɓe laawi ma ɗum, laamɗo o wiya, "Ngoppee ɓiyam, ngoppee taanam." Laamɗo o ne yiɗi mbo haa ngannduɗaa gooŋɗinaani boom, ma taw omo wuura. Ndeka noon ngannduɗaa heen ne, so tawii hannde Maasinankooɓe ne paarnoroo ɗoon, woto ɓe njejjite, ɓe njogii lasli e nder Maasinankooɓe. Te hay gooto e mooɗon majjaani hakkunde Hamboɗeejo e Tene Daama Soh. Taariik ne heewi ko jaŋtotoo leƴƴi ɗi njiidi, ngondi. Wonaa yoowel, wonaa feere, ko ɗum woni ko woodi, ko enen njaɓata, ɓirroɗen leƴƴi ɗi, kanji njiidi, ɗi poti wallondirde, ɓe ngona gootum. Ɗo noon, maa taw, banndiraaɓe, mi tonngat tan. Hankadi mi woppida heen, ngannduɗaa heen ne gooto fof waɗa heen ɗemngal muɗum. Ngannden noon, hakke hokketaake, teetete. Ko enen ɓaleeɓe fof ndentata, tuɓondira, ngonen gootum, mbaawen no jojjitde hakke leyɗeele men, mbaawen no jojjitde nguurndam men, njanngen ɗemɗe men, pinndinen yimɓe men no mbaawen no wonde gootum. Nganndon ko ɗum ummini Tabital Pulaagu. Tabital Pulaagu ardaani ceeral, ardaani fusde leƴƴi ɗi, ardaani wiide ne hippo e maɓɓe. Yiɗi ngannduɗaa heen ne, so tawii Sooninkoore ngannduɗaa heen, so tawii Pulaar ne jannge, yo Sooninkoore jannge. Seede mum ko nde min lelni alkule ɗe ngannduɗaa heen ne toon to Keer. Nde ga minen ko alkule ɗe, ga min lelniino toon goɗɗe, min ngoppi ɗeen, min ƴettiti ɗe ga. Nde ɗe ngari, min mbi Sooninkooɓe ko weli on, metti on, ma mbaɗon. Adama Dramé en nan ɗo Pikine ɗo heen nana keɗii daandam nde. Min porsi ɗumen ne kamen yo ndaro lelna alkule e Sooninkooɓe, mbatti wuddude defte no min mbindirta ni. Ko noon min porsiri ɗemɗe kedde. Min mbi ko enen Afrique en, leñol gootol waawaa wuurde, ko ndennduɗen kon moƴƴinen ɗum, njanngen ɗemɗe ɗen, mbinden ɗe, kanje fof ngarɗen heen ngonen gootum. Mbaawen no daraade, mbaawen no yahrude yeeso.